โอ้ เจ้าหลาน ลงไปเบิ่งเงินส้วมบ่นั่น เขาเจ้าสร้างห้องน้ำห้องในเด้พี่น้องเอ้ย ห้องน้ำห้องในบริเวณวัดถ้ำผาเพิ่งนี่มีห้องน้ำพร้อมได้ ห้องน้ำห้องในได้ เขาเจ้าสร้างแปลงไว้นานแล้วได้ สมัยอันครูบานิตหรือว่าญาครูกี้อยู่ผู้ใด อันนี้สร้างแปลง สร้างแปลงไว้วัดถ้ำผาเพิ่งนี่ว่าญาครูวัดบ้านม่วงคำได้อนุญาตให้มาเป็นวัดเป็นวา อันนี้ญาครูสัง ท่านครูสังได้ อนุญาตให้เป็นวัดเป็นวา วัดถ้ำผาเพิ่งนี่ อันครูบานิตเพิ่นมาบวชแล้วได้ขอญาครูญาซา มาจำพรรษาเป็นวัดเป็นวาอยู่บริเวณวัดถ้ำผาเพิ่งบ้านม่วงคำตำบลนาตาลนี่ ประวัติวัดได้ ภูมิหลังของเพิ่น ก่อนสิมาเป็นวัดผาเพิ่งบ้านม่วงคำตำบลนาตาลนั่นนี่ มื้อนี้ผู้ข้าปานคำพระสงฆ์บ่ได้มาเว้ามาจา เรื่องวัดถ้ำผาเพิ่งนี่ ทางใต้ก็สิมีห้องน้ำได้ ห้องน้ำ ห้องน้ำได้ เขาเจ้าสร้างไว้นานได้ ห้องน้ำญาครูญาซานี่ หม่องเพิ่นห้องน้ำห้องสุขาเพิ่นละนะนะ เขาเจ้าสร้างไว้เพิ่งแล้ว อันนี้นานนะได้ นี่ บริเวณวัดถ้ำผาเพิ่งบ้านม่วงคำตำบลนาตาลนี่ หลายคนก็สิอาจสิบ่จักเนาะ ในตำบลนาตาลนี่บ่จักว่าอัน ถ้ำผาเพิ่งเป็นแบบใดพี่น้อง นี่แหละถ้ำผาเพิ่งก็นี่แหละ ไผบ่จักกะผู้ข้าปานคำพระสงฆ์กะพามาเบิ่งพามาชมถ้ำนี่แหละนี่ ถ้ำในตำนานแหละนี่ ถ้ำในตำนานหรือว่า เว้าเรื่องกันญาครูสังให้มาเป็นวัดเป็นวา ที่มาที่แรกกะครูบานิตได้ ครูบานิตเพิ่นตุยเลยล่ะ ครูบานิตนะ เหลือ แล้วกะ ผู้หนึงกะครูเพิ่นก็เมือบ้านแล้วได้ ครูบากี้เพิ่นก็เมือบ้านแล้ว เหลือแต่อันญาครูมาใหม่ได้เดี๋ยวนี้ ญาครูมาใหม่ได้ ปฏิบัติธรรมมาใหม่ มาใหม่ นี่คือเป็นภาพบรรยากาศในถ้ำ ในถ้ำได้ วัดผาเพิ่งทางเทิงได้ ทางเทิงได้นี่ มันมีหลายถ้ำพี่น้องนี่ หลายถ้ำได้ อยู่บริเวณนั้นวัดถ้ำผาเพิ่งบ้านม่วงคำตำบลนาตาล ในหลายถ้ำได้ ใครอยากมาเที่ยวมาชมก็คักพี่น้องนี่ บรรยากาศคักได้ นี่ นี่คือถ้ำวัดผาเพิ่งบ้านม่วงคำตำบลนาตาล บรรยากาศคักพี่น้อง น้ำก็มีได้ น้ำก็ความคักได้ น้ำก็ผู้ น้ำก็เพิ่นเอามาพักพุงทั้งผู้ใด มาแต่ผู้บ่เงวไว้น้ำก็ได้ อันญาครูญาซา สมัยญาครูกี้เพิ่นได้ สมัยญาครูบานิตเพิ่นละ เพิ่นต่อน้ำต่อในมา นี่ น้ำใสก็มีได้ น้ำใส น้ำใสนี่ นี่น้ำใสก็มีนี่ นี่น้ำใสพี่น้องนี่ น้ำก็ความคักพี่น้องนี่ เหมาะสำหรับที่มาปฏิบัติธรรมนะนี่ นักท่องเที่ยวมากะบ่ได้ถือน้ำมากะได้กินน้ำสบายพี่น้อง มีน้ำกองเขาได้นี่ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวก็ได้พี่น้องนี่ ถ้าอันมีนโยบาย นายกสมัยใหม่เพิ่น อบต. เพิ่น นายก อบต. สมัยใหม่เพิ่นสร้างแปลงไว้ก็คือสิคัก สมัยหน้า สมัยหน้าได้ ถ้าเป็นไปได้สร้างฝายน้ำ ฝายน้ำล้นอยู่เลนหลังทางเทิงท่าแพ แล้วก็เฮ็ดสถานที่ล่องแพ ขึ้นมาทางหน้าวัดผาเพิ่ง แล้วก็ ขึ้นมาวะ มากราบไหว้พระญาครูญาซา แล้วก็มาย่างชมถ้ำพี่น้องนี่ บรรยากาศคักพี่น้อง บ่มีไผเฮา ในตำบลนาตาล อำเภอเต่างอยนี่ มีทั้งถ้ำทั้งเหว แล้วก็ล่องแพ บรรยากาศคัก มีทั้งกันสะพานสลิงพี่น้อง สองหม่องบ่ได้สะพานสลิง คัก